নুহ আলাইহিস্সালাতু ওয়াস্সালামর ফোয়া কেনান বাফর ইমান আমল এক্কানও ন ফাই, এতল্লা আল্লাহ হডে দিয়্যে? কেনানরে জাহান্নামত দি ফেলাইয়্যে। তইলে আল্লার হাঁসে দাম অইবো দে কি দি? ফদ-ফদবি দি নঅ, ইমান এবং আমল দিয়েরে। ইমান আমল মজবুত আছে, ইমান আমল ঠিক আছে। এইল্যা ফোয়া যদি ইমান আমল ঠিক আছে, বাফ যদি কাফের অয়, বাফও জাহান্নামত। যান নাকি ইব্রাহিম আলাইহিস্সালামর বাবা আজর। ফোয়ায় তামাম দুনিয়ার বেগ্গুনরে ইমান দের, ইমানওয়ালা বানার, আমলওয়ালা বানার, কিন্তু বাফ অইয়্যে দে কাফের। বাফ অইয়্যে দে কি? কাফের। আল্লাহ হদ্দে কিয়ামতর ময়দানত ফুয়ারে জন্নত দি, বাফরে জাহান্নামত দিয়ুম। আর নুহ আলাইহিস্সালামর এডে বাফ অইয়্যে দে ইমানদার, ফুয়া অইয়্যে দে কাফের, বাফরে জন্নত দি, ফুয়ারে হদ্দে তুরলা সাই দিরি জাহান্নামত। هنر بنما اگر داری نه گوهر، گل از خار است ابراهیم از آزر. چو کنعان را طبیعت بی‌هنر بود، پیمبرزادگی قدرش نیفزود. তইলে আল্লার হাঁসে দামি অগই, বন্দারে মাথাত লোয়া ন ফরে। আঁরাত্তু রাজি গরা ফরেদ্দে আল্লারে। সহজে কিভাবে রাজি গরিবেন? মহব্বত আনা এক্কান নামাজ ফরিত্তে ন সহ। আন্তরিকতা লইয়রে এক্কান নামাজ ফরিত্তে ন সহ। হদাইল্যা নমাজ কেনগরি ফরিয়ো? বিভিন্ন পদ্ধতি আছে, আঁই শুধু এক্কান হইয়ুম, 5 মিনিটর ভিতর শুধু এক্কান হইয়ুম। ইয়ান কি? এক হাদিসর মধ্যে কি সুন্দর নসিহত গরি আল্লার রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এক সাহাবিরে। তিন্নান নসিহত গরি। এত প্রথম মানে অইলদে খুব দারুণ নসিহত, বিশেষ গরি হে যুবক, আঁরার লাই।